O yau o Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Bau Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, vaka ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era sega ni muria tiko vakavinaka na dauqoli vakalaiseni mai na Vualiku na veika e virikotori ena nodra laiseni ni qoli. Oqo e dua na tikina e vakadredretaka na nodra yadrava na iwiliwili ni ika na vakailesilesi ena tabana ni qoliqoli. Oqo na itukutuku e rogoci ena gauna ni veitalanoa vakatokai na Fisheries Forum mai Labasa edaidai. Ia sa tiko na ituvatuva ni matanitu ena kena laurai mera rokova na dauqoli na veika era vauci kina ena vuku ni laiseni era taukena me baleta na qoli. Ia ena dodonu vei ira mera vakaraitaka na iwiliwili ni ika era qoliva, kevaka e sega, ena sega tale ga ni vakavoutaki na nodra laiseni. Era gadreva na dauteidovu mai Qeleloa e Nadi mera tekivu taurivaka na iwalewale ni veiqaravi vakatokai na railway system me baleta na kena vakau na nodra dovu ki na iqaqi. Era vakaraitaka ni kena vakayagataki na iwalewale ni veiqaravi oqo ena vukea vakalevu na nodra maroroi lavo ka wali tale ga kina eso na leqa era dau sotava vakawasoma. Ciqoma nikua mai na matanitu o Ositerelia na isoqosoqo ni kauveilatai damudamu e sivia ni dua na milioni na dola. Na isolisoli oqo ena vukea sara vakalevu na sasaga me baleta na nodra vakarautaki na tu ena veiyanuyanu me baleta na leqa tubukoso ena veisiga ni mataka. Oqo se qai imatai tale ga ni gauna me vakatetea kina na kena veiqaravi na Red Cross ki na veiyanuyanu. Ki na qito, era laki vakaraitaka nikua na timi ni rakavi ena ivakatagedegede ni yabaki 18 na nodra itatau vua na turaga na peresitedi. Era na laki valataki Viti ena sotasota ni Tri Nations Series mai Okaladi ena vula mai oqo. Era na biuta tiko na noda soso ena Siga Tabu oqo, ka na veiqali sominiwai tiko kei na Australian Schoolboys ena Lotulevu mai oqo, vaka kina na New Zealand Schoolboys ena ikatolu ni siga ni vula ka tu mai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena Radio Fiji One kei na Bula FM, rawa mo ni rogoca kina na kena itukutuku matata. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo o Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, qo o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau o Makereta mai Nadi, na SVO na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station e rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.